Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җадна Амулң. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков таңһчин правительствла хамдан Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин ул деер бүрдәҗәх селәнә мал өсклһнә болн малын тохмин чинр шинҗллһнә номин производственн цутхлңд одв. Давсн җилин хөн сарла селәнә эдл-ахуна министерств болн ик сурһуль дунд таңһчин хазнас грант йилһнә бооца тогтагдсмн. Цуг эн тоот мал өсклһнә, эдл-уушин эд-бод келһнә, энүг эдлврт орулһна болн региона селәнә эдл-ууш, хот-хол, көрң бүрдәх төсвәр кеҗәх тоот болҗана. Эн халх делгрүллһн таңһчин экономикд, селәнә эдл-ахуд ик чинртә. Интенсивн янз олзлхин төлә эн цага технолог олзлх кергтә. Харһлтын йовудт региона толһач номтнрла болн дамшлтта эрдмчнрлә тохма мал делгрүллһнә күцлин тускар келв. Производствиг федеральн девсңд һарһх кергтә. Мана зурад Хальмгт федеральн чинртә өсклһнә төсвс бүрдәҗ, «Хальмг махн» гисн брендиг шин девсңд һарһх кергтә гиҗ келв. «Приоритет 2030» зураһар Хальмг ик сурһуль агропромышленн комплекс делгрүллһнә төсвәр немр мөңг тохма малын делгрлтд авв. Үстин района Октябрьский болн Белозерный селәдт поселксин дунд газин сурвлҗ тосхлһна керг эклв. Ут тоодан эн 29 дуунд татгдҗ, 70 өрк-бүлиг түләһәр теткхмн. Таңһчин хазна мөңгәр салһҗах сурвлҗн эклҗ тосхгдв. Тосхлтын-монтажн көдлмшиг Хальмг Таңһчд 2021-гч, 2025-гч җилмүдт газификац көдллһнә зураһар күцәҗәнә. Тодрхаһар мана зәңгд. Газ орулһна зура Үстин районд ик чинртә. Кемр газ ирхлә, гермүдт дулан болх, электр күчнд болн нүүрснд мөңг һарһдг бәәдл сольгдх. Дәкәд болхла эн йовдл района делгрлтд тус болх гиҗ бәәрн әмтн тоолҗана. Газин сурвлҗн залһҗах эклцәс авн Октябрьский поселк күртл 10,5 дууна, цааранднь Белозерный поселк күртл 18 дуун болхмн. Объектин тосхлт эн җилин чилгч күртл төгсхмн. Ода болхла һазрт турвас углһна көдлмш давҗана. 2020-гч җилин үкр сарла Хальмгин Толһач Бату Хасиков болн «Газпромин» һардвр региониг газар тетклһнә болн газ орулһна зура тогтасмн. Эн документар 2025-гч җил күртл Городовиковск, Ик-Буурла, Октябрьск, Приютна, Сарпан, Целинн, Хар Һазра, Үстин болн Яшалтан райодар 35 әмтн бәәдг селәдүр газ орулгдхмн. Дәкәд болхла зурһан газ түгәдг станцин техническ шинлт кегдхмн. Эн өдр мана регионд газификац 84,6 процент тогтагдҗана. 5 җилин зура күцәгдлә 2026-гч җил күртл Хальмг Таңһчин техническ арһар газар тетклһнә көдлмш күцхмн гиҗ келв. Таштан Геляна, Кажнбан Анатоль, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Үстин район. Хальмгт саглгч бәәдл моһа сарин 27 күртл давхмн. Иим шиидвр региона шин коронавирусн инфекц өрдг оперативн штаб батлҗ авв. Олн әмтн хурдг һазрт нег-негнәсн заг бәрҗ, маск зүүх кергтә. Регионд 60 нас давсн улс бийән саглх зөвтә. Оперативн шиидврәр олн әмтнә төлә театральн, сойлын гегәрлгч, олн әмтн амрдг болн кергин халхар керг-үүлдврмүд давулҗ болшго. Эн тоод негдсн литин зурад орсн официальн физкультурн, спортын, театрин үүлдврмүд, концертмүд болн нань чигн тәәзин керг-үүлдврмүд орҗахш. Цуг эдниг эпидемиологическ неквр бәрҗ давулҗ болҗана. Өрк-бүл болҗах керг-үүлдврт, дегтрин саңд, архивд, музейд болн талдан чигн сойлын объектмүдт одхларн QR-код, гем уга гисн ПЦР-тест, ковид-19 гемәр гемнв гисн сертификат үзүлх кергтә болҗана. Давсн хонгин эргцд коронавирусн инфекцәр Хальмгт 214 күн гемнв гиҗ лабораторь батлв. 23 күн эдгв, хойр күн хорв. Инфекционн больницд 244 күн орв, эднәс зурһан күндәр гемнҗәнә. Һурвнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла харһсн 1688 күн бәәнә. Социальн алвна мөңг авч болхин тускар эрүл-менд харлһна министр Юрий Кикенов брифингд келв. Энүнд эмнлһнд болн эм хулдҗ авсн һарун тускар келгдҗәнә. Һарсн һаруһин зәрм мөңгиг кемр түрүн эмчин, санитарн шишлң эс гиҗ шулун эмчин дөң авсн болхла авч болҗана. Региона һатц эмнлһ эс гиҗ эм авсн улс бас иим мөңг авч чадхмн. Энүг авхин төлә эмчин өгсн официальн бланк, эд-таврин болн кассин чек, ямаран нег эмнлһ авсн эмчин учреждения цаасн кергтә болҗана. Алвна мөңгиг өрк-бүлин гешүн болһн кемр документ өгчәх күүнә нернд хулд кесн документ бәәхлә авч чадҗана. Хальмг Таңһчин сән гисн эд-тавр марһанд орлцтн гисн үрвр арһлачнрт кегдҗәнә. Эн төсв эврә эд-таврин таалын чинр үзүлҗ, кергтә селвг авч, һарһҗах эдл-ушиг олнд медүлҗ, ясрулх сән арһ өгчәнә. Мана орн-нутгин болн һазадын орна хулд кедг әмтн марһана диилачнрт иткнә. Орлцачнр лауреатын эс гиҗ дипломантын дипломс, рекламин төлә марһана эмблем олзлх зөв авна. Дәкәд болхла цуг Әрәсән «Әрәсән 100 сән гисн эд-тавр» марһана девсңд орлцҗ чадҗана. Эн марһан мана таңһчд кесг цагтан давулгдад уга бәәсмн, болв хулд-гүүлһнә министерств энүг 2020-гч җил эклв. Эн цагас авн мана эд-таврмуд җил болһн орн-нутгин сән гисн эд-таврин тоод ордг болв. Түрүләд сән гисн 100 эд-таврин тоод шаврар кесн тандыр, дәкәд хальмг махар кесг эдл-уш орсн билә. Эрлһсиг болн документиг моһа сарин 30 күртл Элст, Номто Очировин уульнц, 13-гч гер, 20-гч кабинет хайгур илгәх кергтә. Марһана ашнь хөн сарин чилгчәр диглгдхмн. Цуг соньмсулҗах сурврмудан үзҗәх телефона тойгар җиңнүлҗ медҗ болҗана. Хальмгин әмтн финансов медрл өгдг онлайн кичәлд орлцтн гисн үрвр авцхав. Әрәсән банк хаврин онлайн сессь финансин медрләр эклҗәнә. Школмудын, колледжин, школ-интернатын, бичкдүдин гермүдин төлә давулҗах вебинармуд мөрн сарин 22-ин күртл давхмн. Онлайн кичәлмүдәр 18 девсңгин төрмүд хәләгдхмн. Энүнд киберагуд әәмшг уга бәәдг зокалмуд, арһлачнрин болн инвестицин түрүн медрл авч болҗана. Экспертнр дунд Әрәсән банкин көдләчнр, ик сурһулин багшнр, үнтә цаасна рынкин орлцачнр. Финансин олн эв-арһсин, инфляцин, әәмшг угаһар банковск карт олзллһна тускар медҗ болҗана. Вебинар школын кичәләдл 45 минут давхмн. Энүнд багар эс гиҗ гертәсн неҗәдәр орлцҗ болҗана. Кемр баг болхла, багш цуг багиг тоод авч сурһульчнрла хамдан кичәлд орлцна. Кемр онлайн кичәл соңсхар бәәхлә, төсвин сайтд эврән бийән темдглх кергтә болҗана. Хальмг Таңһч цуг Әрәсән оютнрин спортын сө фестивальд орлцҗана. Керг-үүлдвр «Спорт — норма жизни» орн-нутгин цуг регионмудар давҗах федеральн төсвәр күцәгдҗәнә. Элстд «Җуңһар» мөстә цутхлңгин ул деер Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин болн Элстин дунд шишлң сурһулин оютнрин төлә спортын эстафетар болн мөсәр дошлһна мастер-классмуд давулгдсмн. Тогтсн эпидемиологическ бәәдл му болсн учрар керг-үүлдврт орлцҗах улсин то ик болсн уга. Энүнә йовудт Роспотребнадзорин цуг неквр күцәгдв. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.